Sadar, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat debat. Tolong Simangkor Goreng Siregar ya, udah follow room kita dan juga. Boasa adong sihal-sihal di dalihan na paopathon sihal-sihal inna. Hape molo niantusan songon nidok ni itonta hoson nangkining, nga jelas dalihan na tolu adalah fungsinya. Tetapi kok ada lagi tambah sihal-sihal ini. Tolong ma jo ipatorang, amang, mauliate. Oke, saotik jo, Tulang. Alana mungkin on sada sungkun-sungkun muse. Jadi maksudhu saotik songon on, teknisna sekalian ma mambaen statement closing, sekalian ma boi ra tanggapi masing-masing annon on ate. Unang gabe kembali hita tu topik yang sama ate. Ai do. Iya. Namboru on nangkin, naeng marsipanganon nama hita nangkin nai, i maksudhu. Ala keterbatasan sungkun-sungkun ni Tulang on gabe hira pertanyaan di hita. Jadi hulala, sekalian ma mambaen statement closing, atik pe ni tanggapan saotik ate, Tulang. Songon i nama hulala ate, namboru. Iya. Manang na adong dope angka aha, ai boha langsung ditanggapi dongan dope, manang na sekalian ma statement closing hita. Ai naeng marsipanganon nama. Tatanggapi ma, Bapak, sekalian hita marstatement closing ate. Asa tetap berurutan saluhutna na mangalean pendapat. Iya, alana, ala songon on, Tulang. Iya, maksudhu ala songon on, huihuthon nangkin acaranta on tung mansai bagak. Jadi artina annon setelah closing statement sude maniuk lilin dope hita kan. Ala keterbatasan taboto tangkas pos na ulang tahun kan i do. Adong dope annon acara selanjutna maksudhu. Nang gabe hita marsipanganon kan i do. Na uli ma i, na uli. Asal ma adong ahana da. Na uli ma i. Sahat tu sungkun i. Wah, setuju ma hita sude ate. Sai hubaen sana songon panimpuli ate. Oke. Olo, olo, Tulang. Oke, mauliate ma. Iya. Oke, mauliate ma. Parjolo hutanggapi ma jo sungkun-sungkun ni Tulang on, sebelum hubaen songon statement closing tutu. Sungkun-sungkun ni Tulang on nangkin tingki sehari-hari. Memang molo sada dasarna sesuai dohot perkembangan. Gabe adong ma i didok sihal-sihal. Jala molo taposisihon pe imana tutu, ala naung adong do parserahan. Artina dibaen dalihan na tolu on nangkin kan tolu di si, artina na jolo kan ndang adong parsahutaon di hita. Ai marposisi do sudena di hita. Na gabe raja, na gabe boru, na gabe dia di sada luat. Ndang adong disi hata parsahutaon. Di saonari kan dominan tapake on i angka di kota on. Ai memang naung adong do parsahutaon, taikuti. Jala disi do fungsi ni on. Na waktu sida, tarsi disi do didokkon paopat sihal-sihal inna, na gabe tamasukkon do parsahutaon on. Alai molo kembali hita nangkin tu dasar, sasintongna molo taihuthon sada dasar ni di hita nangkin on i tumpuan i ma dalihan na tolu i, filosofi na tapake i, manang tumpuan na tapake i. Ala memang tabuat sian kedudukan di hita angka ompunta na jolo, ndang adong hata parsahutaon. Ndang adong disi makna parsahutaon. Alana ise parsahutaon on, ala marposisi do sudena di luat i. Nga adong lengkap posisina. Alai ketika tu Jonok manang na tu Jawa manang na tu dia, nga adong be disi kumpulan i ma parsahutaon. Jadi belakangan on gabe adong ma hata dalihan na tolu paopat sihal-sihal. Artina dimasukkan ma disi nangkin on i, terlepas pe on manang na gabe sangkuria pe on di sihal-sihal on tadi. Artina kan na gabe tamba nama imana. Alana ndang adong posisi i hian, ditambahon ma imana saonari paopat sihal-sihal ninna. Jadi molo tabereng angka di parserahan on, kan dominan tu dongan sahuta do dipake. Alana molo ison, ndang marposisi annon sude. Jadi sai adong posisi ni parsahutaon, didok ma i paopat sihal-sihal. I ma jo songon na huantusi songon mananggapi na nidok ni Tulang on, hurang lobi, manang na molo pe hurang boi dapot di tarjalo Tulang. Baen ma di halak nang dainang na mambege sian toru. Di na mambahas on hita nangkin, molo huihuthon bagak, artina sepaham hita di filosofi i nangkiningan i. On dope hea dapot au langsung boi tasimpulhon i ma. Boi tertarik bukan ustaz. Alai boi tabuat imana bahwa adat i adalah aturan manang tatanan hidup. Ah, unang ma jo masuk tu praktekna nangkiningan i, boi ma i annon i di hari-hari berikutna tajabarhon. Jala molo hubereng, nang pe angka dongan sude, dapot do judul on tu na tapahami hape sasintongna. Tinggal hita mendalami di praktekna nama nangkiningan i. Di praktekna na songon dia, molo pe berbeda-beda, ya, sah-sah saja. Alai ala hubereng ma sude di komal on di botari on, molo ate di damang songon i manang angka di na mambege-bege. Dipaihut-ihut hamu nangkiningan i, molo pe adong angka sungkun-sungkun na tarlewat na so boi sandok sude ditanggapi hami. Jala molo pe adong sungkun-sungkun na ditanggapi hami, ndang pas tu na di rohamu. I dope na huantusi hami angka amang raja, ndang na sengaja hami mengabaihon angka pertanyaan i, memang na i dope na huantusi hami menanggapi i sude. Jadi ala on nama songon panimpuli, manang na closing statement sian iba. Ba salam sehat ma hita saluhutna. Apalagi angka dongan na i toru, coba jo ala ulang tahun i na hosna on, coba hamu jo absen hamu jo. Molo sude hita mangabsen on nuaeng, sebagai hadiah ma i tu hosna on. Asa lobi berkembang diboan na boru on angka komal-komal tu hari berikutna. Maksud niba nian, songon na torop dope hubereng na i toru on, molo sude mangabsen, sada apresiasi do tong. Lewat aha do hita mangapresiasi tu sada hos, anak boru dope hosna on kan. Laho rohana mambuka komal-komal si songon on. Artina, adong sian hita rasa mensupport. Boi do tong hita lewat absen pe jadilah. Kan i do nuaeng. Oke, mauliate ma, i ma jo songon sian au songon panutup na boru, horas ma di hita saluhutna, boti ma. Oke, terima kasih untuk statement closing dari Bapak Blue Hairs Manalu. Berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Tulang Raja Botul menanggapi sekaligus juga memberikan statement closing. Waktu dan tempat kita persilakan, Tulang. Oke. Santabi Tulang, laho panguluhon do au gabe hu-mute muse. Oke, mauliate ma di hita, di sada ni rohanta. Jadi songon pribadi au nuaeng na mangusulhon, na songon tema sadari on, ndang ranahku rana menilai, manang mandokkon ndang toho na nidokmuna i, manang na toho na hudokkon on do na toho, daong. Biarlah penonton yang menilai. Nang i, jadi, ba nga mauliate hudokkon molo boi hita beberapa orang nangkaning sepakat, ba mauliate ma di hita. Jadi molo masalah sihal-sihal, sapandapot do au dohot Amang Blue Hair, idem ma disi, memang di tano parserahan do mulai dipungka-pungka i, idem ma au disi. Jadi ninna rohangku, masalah kombur adat nangkin mandokkon kebiasaan, molo au manterjemahkon kebiasaan i, itu bakko. Molo bakko do imana, bakko yang jelek juga ada, gabe kebiasaan jelek itu ada. Jadi molo adat, pas do sepakat do au songon na nidok ni Amang Royal Sinaga, kalau memang kita mengerti adat di segala sesuatunya, molo taterapkon do adat i gabe pangalaho di hita, berarti setiap kita berkelakuan, berarti maradat ma hita. Alai molo tadokkon do sian kebiasaan, gabe bakko do di hita. Ndang gabe molo bakko na so denggan, padahal sai hutonang angka bakko na so denggan, da godang bakko, godang kebiasaan. Jadi do ninna rohangku, boi do masibaen pandapotna be hita, alai ndang na ma gabe marsisalahan hita tutu di komal on, denggan do komal i. Mauliate ma dohot di nang boru Girsang, diangkat judul on, mudah-mudahan lam denggan angka judul-judul tu yang akan datang. Horas ma di hita, salam sehat, salam sejahtera, tamba angka pansarian di hita. Sidung boti, mauliate ma host berena burju. Oke, mauliate, mantap. Baik, berikutnya kita beri waktu kepada Amang Royal Sinaga untuk memberikan statement closing-nya. Kepada Amang Sinaga, boleh waktu dan tempat kita persilakan. Mauliate ma. Gabe ma horas. Maralus iba muse hu sungkun-sungkun ni amang Ara. Alus i memang nunga jumolo dihatahon amang Buluher Manalu. Laos suang songon i, iba sandiri pe, satolop do di pandohan i, sapandapot do iba disi. Dalihan na tolu i, manang pe i hata Batak nuaeng, sinuaeng ma dang i, tataring, tolu patna dang i, nian iba pe i dalihan on, dang na hea pola sisolang-solangon on, sisihal-sihalan dang i, ba holan i tampehon hu si nang dia pe sidompaon, ba hot do. Dang i do. Alai tamba ma tutu marhitehon perkembangan zaman i, laos lumobi ma i sian amang Ara do tong sahat hu sipareon niba, nga piga hali berubah manang pe adat Batakta i. Antong tahalashon ma i molo tung pe hu pandohan nuaeng, dalihan na tolu paopat sihal-sihal, hinorhon ni hamajuon ni zamanta i nama i nunga i gabe adong STM, adong parsahutaon, hamajuon ni zaman i nama i, manang pe hinorhon ni torop ni pomparan ni ompu i ma i si Raja Batak i marserak hu ai hu on, gabe adong tamba pandohan i. Songon i ma, songon maralus tu amang si Ara, tahamauliatehon ma i. Tarlumobi ma di partingkian on, ulang tahun tutu hostta on, adong hata mandokkon, na marbaju dope inna dang i, antong hita pe tarihit ma muse i lumobi angka na manangihon, i angka dongan na umposo, na marbaju inna, dang tinuju ni hata na marbaju i, dang gabe hu pahean na pinangkena i. Antong, rap manigat ma hita muse hu angka ari na mangihut, songon dia do pandohan hu na marbaju, na adong do tutu na so marbaju, tarsongon i ma muse, sidok boti ma, mauliate ma, gabe ma horas, pinatampe ma muse tu host. Sebelum dilanjut, ai porlu do da bala bagian ni adat do nuaeng i, perkenalkan diri dulu host, nunga marganti hubereng. Bagian adat do tong i. Ya, i do. Hostta boru Girsang lagi adong saotik tu toilet amang. Jadi au manjopar manggantihon satongkin, ya kan. Ya, goarhu Linda boru Marbun, kadang-kadang annon au mengambil alih Kak Mei annon membantu di room on. Iya. Oke, mauliate ma di Amang Royal Sinaga atas statement closingna. Ya, berikut kita berikan waktu kepada Amang Desa Adat Ragi Hotang untuk memberikan statement closing. Ya, kepada Amang Desa Ragi Sihotang, waktu dan tempat kita persilakan. Mauliate inang host, mauliate inang. Ngai ndang marga Sihotang au da inang, marga Sianipar do au. Oh. Desa Adat Ragi Hotang. Mauliate ma, dilean inang iba, songon mambaen statement closing, ima diambil topik tentang filosofi adat Batak. Jala sungkun-sungkun ni amang Ara tulang Sihombing tentang sihal-sihal. I do amang haroa di angka di perkembangan, gabe adong sihal-sihal, songon na didokkon ni kombur adat memang tolu do dalihan i. Alai mungkin ra, hurang pas molo hamu, molo dibege hamu, molo hami, adong do na so mardongan sahuta. Alani aha, na mardongan tubu do hami sahuta. Boha ma panjouonnami tu dongan sahuta. Jadi adong do i, ndang gabe dohononnami, ndang adat. Artina, jouhon ma dongan sahutangku, apala hami na marhahamaranggi, ompung i, ompungnami dope na marhahamaranggi, tarsongon i ma disi. Mauliate ma, ala masuk di statement closing, i do amang na boi di hurang-hurang pe iba mambaen pandapot, alai pos do roha, di na manguhal hita tutu di filosofi adat Batak i. Tontu sahali songon panimpuli sian hami, nga dipatorang angka amang na parjolo i, angka na tua-tua niba, alai gabe mangkorhon do i tutu di proses-proses na berkembang nuaeng, minna didok amang kombur tutu nangkaningan i kebiasaan itu bisa menjadi adat, itu bisa berproses melalui suatu perubahan. Kenapa perubahan? Baik itu tempatna, dan juga situasi dalam sonari sudah modernisasi. Dan juga itu bisa juga melalui mengubah perilaku. Artinya, kita sudah bersahabat dengan berbagai macam, mungkin di pangarantoanta antar suku. Alai aha do filosofi adat Batak i? Berarti hita sama-sama adat Batak nama junjung tinggi nilai budaya i nangkaningan i. Artina, pos rohanta, ba boi ma tutu di hita na gabe patorangkon tu sundut na umposo, walaupun sudah berbanyak tantangan melalui perubahan-perubahan nangkaning termasuk perilaku. Kenapa? Karena sesuai dohot pergaulan masing-masing ianakhonta i, ba boi ma i tutu gabe unang lupa mamemehon ma hita angka aha do ruhut-ruhut songon adat budaya Batak i. Unang merasa gabe nuaeng on angka na umposo, ndang godang be menggemari budaya i. Jadi ujungna adong ma na kontra, ngapain? Jadi i ma ra tantanganta tu zaman nuaeng on. Alai mauliate ma di Ellatour Batak, disungguli hita angka na tua-tua, nian ndang na tua-tua dope au amang, hamu angka na tua-tuangku dope na mangalehon poda dohot ruhut di hami na umposo. Alai dilean iba partingkian on, memang sada tantangan do on di hami na sundut na umposo. Aha do sabotulna na tauhal, songon dia do esensina, minna gabe boi, adong gabe beragam, timbul ma muse gabe pertanyaan. Alai dos do rohanta nangkaningan i bahwa esensi adat Batak i adalah unsurnya adalah Dalihan Na Tolu. Saya yakin dan percaya, molo i do landasanta di na mangulahon adat i, tontu sahali hita pe masih bisa mempertahankan budayanta i sebagai kearifan lokal, sebagai kearifan orang Batak. Mauliate ma, na tape soi songon i nang host na patung na babuana do ra te kue, alai las ma rohanta. Saya akan nantikan ma, mudah-mudahan kegiatan Batak ini menjadi favorit untuk generasi angka na umposo di na manangi-nangihon di angka ruhut-ruhut ni adat, manang pe di angka na godang angka na ingananta be. Mauliate, mardongan tabe dohot horas. Oke, mauliate ma di Amang Desa Adat Ragi Hotang. Iya. Berikutnya kita beri waktu kepada Amang Kombur Adat Batak untuk memberikan statement closing tentang room kita ini. Ya, kepada Amang Kombur Adat Batak, waktu dan tempat kami persilakan. Oke, baik, host. Ini juga akan saya coba perjelas atau mungkin saya pertegas ya dengan narasi yang saya sebut tadi kebiasaan. Saya pikir kita sudah paham lah ya. Apa yang saya sebutkan tadi adalah kebiasaan yang dianggap baik. Kebiasaan yang dianggap benar dan dianggap saling menguntungkan. Sehingga menjadi diwariskan dari generasi ke generasi. Jadi, kalau kita sampingkan tadi tentang bagaimana kebiasaan buruk, itu bangko. Oh, bukan seperti itu, Amang Raja Botul. Tadi penjelasan itu jelas. Kebiasaan yang dianggap baik dan benar dan dianggap saling menguntungkan. Makanya ketika tidak saling menguntungkan, makanya ketika tidak saling menguntungkan adat itu di satu daerah itu, makanya berubah dia. Jadi ada perubahan. Karena mungkin masyarakat yang ada di daerah tersebut merasa tidak saling menguntungkan ada sesuatu rangkaian adat itu, maka mereka rapat lagi. Ah, ndang pola taulahon be songon on, ndang pas on alana gabe songon on. Nah, itu dia. Artinya di situ sama halnya songon na didok ni Amang Desa Adat Ragi Hotang ya. Kebiasaan di luat i. Terkait tu Dalihan Na Tolu, saya pikir Dalihan Na Tolu itu sudah sempurna. Bahwa kerabat yang ada, kerabat, komunikasi, interaksi, kehidupan sosial orang Batak, tidak ada lagi yang tidak disebutkan di Dalihan Na Tolu. Seharusnya tadi harus penonton pun, yang menonton kita seharusnya harus muncul tadi pertanyaan. Baru kayaknya puas kita yang menjelaskan tentang Dalihan Na Tolu, bahwa Dalihan Na Tolu itu sempurna tanpa sihal-sihal. Lalu pertanyaannya aturan begini. Lalu dongan sahuta di dia? Di Dalihan Na Tolu i, karena Dalihan Na Tolu i manat mardongan tubu, elek marboru, somba marhulahula. Pertanyaannya, Dalihan Na Tolu gabe tu dia baenon i? Gabe ndang masuk do tu Dalihan Na Tolu? Masuk. I ma didok na tua-tua, nibuat landorung bontar gotana. Sisada anak, sisada boru do na marsahuta, nang pe asing-asing margana. Tentu mereka masuk ke apa ya, di bagian manat mardongan tubu tadi. Nga gabe mardongan tubu nasida. Sebab itu filosofi ni na marsahuta. Lalu pariban di mana? Ya, pariban juga masuk ke kategori na mardongan tubu. Itu terbukti dari partuturan. Partuturannya apa? Bapak, mama, adik, abang. Berarti na mardongan tubu. Artinya di situ apa? Yang mau saya sampaikan bahwa Dalihan Na Tolu itu tanpa sihal-sihal adalah sempurna. Lalu yang berikutnya, saya mau ingin menjelaskan bagaimana Dalihan Na Tolu itu diperagakan secara fungsinya di dapur, yang mana kuali kecil diletakkan, sempurna duduk, kuali besar pun oke, hudon na metmet pe oke, serep pe iampehon oke. Sama halnya juga seperti itulah adat Batak ini. Tidak dipandang yang kaya, yang miskin, yang bagaimana. Sama seperti Dalihan Na Tolu tadi, mau kuali besar, kuali kecil, semua masuk ke Dalihan Na Tolu itu. Maka itulah sesungguhnya makna dari Dalihan Na Tolu secara rangkaian di kehidupan sosial orang Batak, bahwa tidak ada bedanya yang miskin, yang kaya, atau yang bagaimana. Intinya, Dalihan Na Tolu itu begitu sempurna, tanpa harus disihal-sihali. Demikian, host. Terima kasih. Oke. Terima kasih untuk statement closing dari Tulang Kombur Adat Batak. Berikutnya, mari kita dengarkan bagaimana tanggapan dari Amang Patan sekaligus juga statement closing. Waktu dan tempat kita persilahkan. Oke, tanggapan sekalian statement closing. Na parjolo na hudok nangkaning memang bahasa beda pemahamanku filosofi adat Batak i. Hupikir do kembangkononta. Hubaen ma salah satu contoh. Bahasa didok sijalo bara. Filosofina aha do? Sian sinamot i. Anggo na jolo marhata sinamot, piga lombuna, piga hodana, piga horbona. Molo asli ruma Batak na jolo martambara do. Tu dia jalo sinamotna on? Hoda on, tu dia tabaen, horbo on? Nga adong petugas ni sijalo bara. Ai do hupikir kembangkononhu satu-satu sude angka parjambaran. Alai tema, alai ala ibu angka dongan nangkining langsung kesimpulan global. Pangalaho. Tingkos do i, pas do i. Hupikir nangkining ikembangkon satu-satu i. Oke, ima jo. Molo masalah na asa berbeda nangkin hubaen tu hamu, hupikir do lebih luas adat Batak i, ita hatai. Filosofi adat Batak i. Ternyata lebih kita giring kepada pangalaho. Pangalaho. Oke lah. Jadi, molo masalah Dalihan Na Tolu, setuju ndok ni si Kombur, tidak ada sial-sial. Bahasa songon i. Dalihan Na Tolu on produk ompungta na jolo. Artina boi ma tabaen on 500 tahun yang lalu. Molo 500 tahun na lalu, pas do songon desa adat. Na mardongan tubu do na sahuta. Salah satu contoh, tabaen ma jo Nairasaon, Manurung, Sitorus, Sirait, Butarbutar. Angka na mardongan tubu do i. Ndang dohononta na mardongan sahuta. Alai sian i do muncul produk on 500 tahun yang lalu. Jadi sonari tutu ala nunga di tano parserahan hita. I do tong, alai na jelas Dalihan Na Tolu i nunga sempurna be i. Jala boasa ndang masuk kategori dongan sahuta. Emang dongan tubu i do dongan sahuta na jolo. Na naeng on pe naeng adong na marsibuatan rudut ni Meget tu gabena inna. Na dongan tubu i do sahuta na jolo. Oke. Statement closing. Ulang tahun host. Potong kuenya, mana kuenya, jangan sampai nggak nyampe sampai kemari. Mauliate, ima statement closing sian au. Tu penonton, semangat mengikuti Komal ini supaya makin bertambah ilmu kita dalam adat Batak. Oke. Mauliate. Terima kasih untuk Amang Patan ya. Ini ada komentar dari Amang Marganda Simanjuntak. Inang host ini udah banyak ilmunya. Nanti bagi-bagi ya Inang tu angka naposo. Oke, siap, siap Amang ya. Jadi untuk Amang Inang. Alai abal-abal ni hata Amang. Hutinggal pe nangkin satongkin laho tu samping. Tetap do huida-ida. Ator heran ator turun do ator na barna ingat eh. Unang pilih kasih hamu Amang. Ah, 100 tiba-tiba turun. Dung masuk hamu muse, lah muse tu 100 lobi. Ndang boi songon i Amang ate. Hasian-hasianku. Itu tandanya host besar. Oke lah, terima kasih untuk orang tuaku di sini. Ator adong do Amang ma-typing au nih. Kenapa ganti hostnya? Terus jadi di disi. Hape sarupa do. Ai au dia Amang, oke? Oke lah, kalau begitu mari kita dengarkan bagaimana statement closing serta tanggapan juga dari Amang Harto Hutapea terkait dari Amang Ara Amanta Raja, baru kemudian Amang Ara Amanta Raja, baru kita selesai ya. Oke, Amang Harto, waktu dan tempat kita persilahkan. Mauliate ma i tu host, songon i ma angka natua-tua nami na di atas. Nangkin memang hata sial-sial i muncul sian iba sandiri do i. Na jelas nangkin na parjolo, au pe sepakat do, ai anggo Dalihan Na Tolu i, na mardongan tubu, na marhula-hula, na marboru, i do sabotulna. Boasa gabe muncul au nangkin tusi, ala naung huterapkon do nangkin penerapan ni filosofi ni adat i, Dalihan Na Tolu i nangkin tu na mangulahon adat sihabatahon i. Tontu sesuai dohot perkembangan, memang toho do i, molo i bona pasogit, i angka na mardongan sahuta, toho do i na mardongan tubu. Jala molo tung adong pe boru isi, ba masuk tu boru. I do molo na jolo i do. Alai sesuai dohot perkembangan ni na di pangarantoan on, sai muncul ma i, i do ma na huterapkon nangkin hupamasuk coba tusi paopat sial-sial. Tontu, i dia ma i nangkin ipatupa i asa hucoba mandok padasiphon di Dalihan Na Tolu i. Jadi asa unang gabe sahemeng koli i do ma na hucoba nangkin hupamasuk isi. Alai molo tung pe adong pendapat sian angka natua-tua nami mandok bahwa memang ndang adong paopat sial-sial. Alai nyatana songon i ma perkembangan na adong di parserahan on, idok paopat sial-sial. I do asa hucoba nangkin. Anggo au sepakat do au molo idok berbicara Dalihan Na Tolu, tontu na mardongan tubu, na marboru, dohot na marhula-hula. Jala anggo tongtong au filosofi ni angka na mardongan tubu, na marboru, dohot di angka na marhula-hula. Jadi na hudokkon nangkinan, alai sesuai dohot naung masuk do au nangkin tu pangarapan. Molo marpesta i parserahan on, nga sai adong be tarjou tersendiri. I do nangkin na hucoba dohot angka ale-ale, sian aha, nga masuk be acara i panjambaron i tusi di angka gora-gora i. I do ma na hucoba nangkin pamasukkon tu pangulahon ni adat i, ala termasuk ma nangkinan penerapan ni filosofi ni adat Batak i, tontu i na mangulahon adat, ala berbicara hita tu adat Batak nangkin, sepakat do hita mulai sian na parjolo, memang i do i anggo Dalihan Na Tolu i. Alai molo tung songon i pe, na boi nangkin na tapasahat au rupani, i angka na hurang ndang na mandokkon, na huhatahon i na ingkon na tingkos. Alai na mencoba do au nangkin menerap perkembangan sesuai dohot perkembangan di angka pangarantoan on. Songon i ma Amang, tarlumobi angka amanta raja na di atas, di angka na hurang lobi, tongtong ma marsiajar-ajaran hita. Songon i tongtong angka natua-tua nami paihut-ihut Komal on, tongtong taputik ma na umuli sian angka pembicaraan. Molo tung pe huhatahon hami ni angka na ginjang on i, ndada na mandok na ingkon i na toho, alai i ma na huhatahon hami sesuai dohot perkembangan ni angka pangulahon ni angka paradatonta i. Horas ma di hita, saulak nai selamat ulang tahun i tu host. Dapot angka na di dua juta. Horas ma di hita saluhutna. Oke, terima kasih untuk Amang Harto Hutapea. Di paralus dohot di statement closing ni Amang. Oke, berikutnya. Halo juga Kak Angel ya. Terima kasih Kak udah gabung di room edukasi kita di sore hari ini ya. Oke, berikutnya kita serahkan waktu kepada Amang Ara Amat Taraja untuk bagaimana mungkin kesimpulan daripada orang tua kita terkait dengan pertanyaan Amang dan statement closing dari Amang sendiri. Oke. Mauliate ma di hita saluhutna. Molo pinaihutihut nangkining hira sada do pangkataionta dohot masalah judulta filosofi adat Batak on. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Sai anggiat ma ditambatambai Tuhan tu hamu angka natuatua dohot tu hita saluhutna na di komal on dohot panonton angka bisuk dohot angka holong, ditambai Tuhanta ma tu hita. Lumobi pikiran tu paradatan ni Batak on asa unang lam bias manang na ujungna gabe mago sogot haduan. Jala sai mangantusi ma hita tutu di adat, di adab dohot di budaya i. Asa lam bagas pangantusionta di bidang i. Masalah nangkining adong perbedaan manang na merujuk do tu persadaan sabutulna masalah sihal-sihal dohot dalihan na tolu. Ba, molo tung adong pe gutik manang na solot di ate-ate rupani otik perbedaan i, huilala ndang pola boha i. Jala sai merujuk ma hita tutu tu dalihan na tolu i, ai do sabutulna dasarta. Jala songon ni amang Kombur nangkining, tung na di pangarantoan pe hita nunga adong disi termasuk di dalihan na tolu. Dipatorang amang Kombur do nangkiningan. Jadi molo so sala au adong do didok natuatua, au do paingintubu ninna, hamu do painiddu ninna. Termasuk ma hira dongan sahuta i. Alai on pe sipatangkason do marsogot haduan painiddu dohot paingintubu on. Manang na pas do tu dongan sahuta ndang ro binoto dope tangkasna. Jadi molo kesimpulan di au, mauliate ma di hita saluhutna ala sada do hita arahta sadari on khusus tu filosofi adat Batak on. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta, selamat ulang tahun ma di namboru host. Sai anggiat ma songon nidok ni angka dongan nangkining ganjang sude ninna. Ba simpul ma i manang ganjang sude. Jadi khususna ma ate ganjang umur, sehat-sehat. I ma ra sian au, mauliate. Mauliate ma di hita saluhutna, molo adong na hurang lobi na sian au mohon maaf ma hita di saluhutna. Mauliate, horas. Oke, terima kasih untuk seluruh orang tuaku di sini ya. Serta untuk ucapan selamat ulang tahun dan doa daripada orang tuaku. Semoga juga kepada orang tuaku juga di sini semuanya tetap dalam keadaan sehat, umur yang panjang, murah rezeki, dan apa pun yang saat ini menjadi kegiatan atau aktivitas orang tuaku yang kumpul di room ini, semoga tetap diberkati Tuhan. Oke, Amang Inang, jadi hari ini ya cukup luar biasa pembahasan kita mengenai filosofi di adat Batak, dan kita juga hari ini itu sangat luar biasa karena kita sudah bisa masuk bagaimana kesimpulan serta kita juga sudah menanggapi beberapa pertanyaan daripada orang tua kita dan sudah masuk ke bagian statement closing. Seperti biasa, Amang Inang, mungkin sekian dulu yang bisa kita bahas di hari ini. Saya mengucapkan terima kasih untuk seluruh orang tua kita yang telah hadir di room ini, yang ada di atas maupun yang sudah turun ke bawah. Untuk seluruh peserta yang menyaksikan dan menonton ya, di mana pun berada, tetap dalam keadaan sehat, Amang Inang ya. Saya ucapkan terima kasih. Oke, seperti biasa, Amang Inang, tetap doakan pekerjaanmu, kerjakan doamu supaya berkat terus mengalir. Saya mengucapkan terima kasih, selamat malam, shalom, horas, mejuah-juah, njuah-juah untuk kita semua. Panjang umur. Teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.